Tatitun arunaka liyt'apxañäni. Kamisa siptasa? Arunak liyt'apxañäni. San Juan capítulo 9. San Juan 9:1, ukawjit liyt'apxañäni. Mä chiqa paskasinxa, Jesusaxa nasiwitpach mä juykhu jaqiruwa uñjäna. Discipulonakapasti jiskt'apxänwa: Yatichiri, ¿kunats uka jaqixa ukham juykhu nasi, awkinakapan juchap laykuti, jan ukaxa jupan juchapa laykuch ukhama nasiñapatakixa? Jesusasti sarakiwa: Janiw jupan juchap laykukisa, ni awkinakapan juchapakisa, jan ukasti Diosana luräwinakap jupa tuqi uñist'ayasiñataki ukaxa ukhama. Arumaxa, arumanxa, lurañaxawa khititixa khitankitu ukana lurañanakapa. Arumaxa jutaskiwa, ukatsti janiwa khitisa irnaqkaspati. Aka pachankasinxa, nayaxa aka pachana qhanapätwa. Uk arsusinsti Jesusaxa, juparuwa, pamparuw thusnuqäna, ukatsti thusunqañapampi ñiq'icht'asinrakwa, ñiq'impi juykhuna nayraparu jawt'äna. Ukatsti sarakiwa: Saram Siloé estanqueru jariqasiri. Ukaxa khithanita sañ muni. Juykhusti sarakïnwa: Jariqasintwa, kutt'anxt ukkhaxa, uñjxtwa. Ukatsti uta jak'ampaxa, akhamanaka nayranak juykhutapa uñt'irinakaxa sapxiwa: ¿Janit akaxa qunt'as limosna mayirïkän ukäki? Mayninakax sapxarakiwa: Jisa, jupapiw ukäskiwa. Ukhakamaw liyt'atanxa. Tatitun arunakapaxa qillqatanxa siwa. Tatitun uñacht'äwinakap tuqiw parli. ¿Kunatsa Biblia jiwasaxa munapachätanxa? Jesusaxa Diosan yuqapawa. Janiw mä jaqjamäkiti. Janiw jiwasaxa ch'amanïktanti mä jiwata sartayañataki, jaktayañatakisa. Doctoranakaxa jiwirinakaruxa qhispiyarakispaw sipi. Pero Tatit Jesusaxa, Tatituna, Diosana yuqapawa. Aka uraqpachana dueñoparakiwa. Jesusat yatiqt'asiñasawa, juk'ampi, juk'ampi yatiqasaxa, jiwasa jikxattanwa Diosana, Tatit Jesusana ch'amapa. Janiw jiwasaxa Tatit Jesusjamäktanti. Pero waxt'äwip tuqiw jiwasaxa qullt'astanxa. Ukham jakkasinxa, utjiwa kunayman jan walt'añanaka, arknaqäwinaka. Janiw jisa kunjamsa amuyt'asiñ puedtanti, Diosar orastan, uka usunakasti, ukatxa mayt'astan, uka qullt'asiraktan. ¿Jumanaka uk uñjaptati, jan ukachaxa ist'aptacha? Tatit Jesusaxa Dios pachpawa. Diosan yuqaparakiwa. Aka uraqir jutatayna jiwasanak, aka uraqinkasaxa uñist'ayistuwa, kunakasta jaqisa Diosaxa uk uñist'ayistu. Tatit Jesusaxa alaxpachar makhati, ukat juparu art'astan, mayt'astan, waxt'äwinaka tuqtan, jupar ak'acht'astan, ukhamätanpi. Diosan utji yatinkankañaxa, ch'amasa, janiw nayanx utjkitut ukanakaxa. Ukatxa Tatituru mayt'astan, art'astan, ukatxa taqi kunas askicht'i jupaxa. Jumanak taypinxa uñjapachata ukanakxa, ukhamaxaya. Kunatsa Diosaxa, Diosaxa, Jesucristoxa, Diosana yuqapawa. Kunapachat jiwasax Jesusar arktan ukaxa, jupax unxtasi jiwas taypina. Mä jan suma yatxatataxa janiw jupatakix ukhamäkaspati, pero jiwasax jupar arktirinakanxa uk uñjxtanwa. Ukataw jiwasa yatxtanwa, jupar parlxaytan ukaxa, taqi kunansa yanapt'istuwa. Mayana, payana jupampi parlt'asaxa, uñjxtanwa juk'ampi. ¿Jumanakaw ukhamäpxaraktati? Yaqhipanakax uñjaptaw Tatitun munasiñapxa. Yaqhipanakax inas janira. Wal Tatituxa unxtasiw ukanakana. Diosaxa akapachar wal munatap laykuxa, mä sapa yuqapa khitanitana, khitinakatix jupar iyawskan ukanakaxa jan chhaqañapataki, jan ukasti wiñay jakañanïñapataki. Tatitux wal munasistu jiwasaruxa. Diosax jiwasar munatap layku uka mä yuqap khitanitayna. Ukat usutanakatan, usuntktan ukanakat qullt'istu. Juchanakas laykuwa Tatit Jesusax jiwawayi, jupax qhispiyt'awayistu, uka suma lurawayi jupaxa. Uka uraqir purinisinxa, jupax ukham irnaqawayi. Kunapachati jiwki cruzan ukax ch'akatataxa, jupaxa katuqawayi t'aqhisiña, kunayman maldicionanaka. Ukat kimsürut jaktawarakixa. Kunapachati ukham utkixa. Jani jiwasa uñjktan, pero ortan, ukaxa Tatituxa ist'istuwa. Ukatsti yatiraktanwa, jupaxa jiwasampiskiwa. Jumanakax horasaxa ortan ukaxa, kunjams Tatituxa jiwasaruxa yanapt'istuxaya, nayasa uk uñjaraktwa. Jiwasanakaxa iyawstanwa Tatit Jesusaru, Diosan Yuqapächixay, ukat jupar jak'acht'asta. Tatitun arunakapaxa lït'atan ukaxa, ukaxa uñist'ayistuwa mä suma jakäwi chuymas taypiru. Ukataw churistu samaraña, kusisiña, janiw utjkistanti jiwasanxa. Ukataw Tatiturux iyawstan. Tatitux jutasinxa mä aski jaqi tukt'ayawayistu jiwasaruxa. Ukham iglesiar jutasaxa, taqi mayniwa, kunapachatix ortanxa, usutasaxa qullt'asipxiwa. Ukatxa llakt'atäpchi ukasti Diosaxa. Janisa uñjtan jiwas nayrasampixa. Pero jakaskir Diosawa, jupax irnaqaski jiwasanakampi. Jiwasax ukanak yatxattan ukaxa, maykuti paykuti ukaxa chuymas junt'xistuwa. Jani jiwasax pächasiñax utjxiti. Jupan Tatit Jesusaruxa iyawsapxiwa. Jumaxa Tatitur iyawstati, sistuxa. Jumaxa alkatta Tatituru, jupat katuqawsa, juparut uñkatta, uñt'ta, jupat suyt'ta, sasa. Nan jakawixanxa wal trukakiptawayi. Jumanakax amuyt'apxamcha, pastorakasa jani nayaxa yatkayäti pastorataxa. Ukat chuymaxan utawayiwa trukakiptäwi. Jani wali suma aski jaqïkta, nayaxa pantjastwa, jan walinak lurta. Pero Tatit Jesusaxa nayampiskiw uka jan walt'añanak taypinxa. Juparukiw nayaxa kat'asta, ukat Tatitumpiki atipt'arakta taqi kunsa. Tatitur iyawsasaxa, nayraqatarux saraskaktwa. Nayax mä Tatitur iyawsiri pastorätwa. Miembronakas uka pachparakiwa. Nayaxa Tatit Jesusat parlaskta. Tatitumpi, jupampi yanapt'apxta, jupa unxtasi nayan jakawixanxa. Aka uraqir jutataynax Tatit Jesús ukaxa. Mä chacha, mä warmi jani lurañ puedkaspati uk lurixa jupaxa. Jiwatanak jaktayäna, jan walt'añanak sumak askicht'äna, qillqatan ukanakxa yatichistu. San Juan qillqatan jiwasaxa. Akhamarakitaynasa, sistan jiwasax kunapachatix lït'tan ukaxa. Janisay Tatit Jesusar uñjtanxa. Jupampiti nayax orañ qallta ukaxa, jupaxa ist'aytaniwa oración lurataxa. Ukataw Tatitur mayiñ qalltanxa. Janir ikkasaxa jupampi parlt'asiwaytanxa. Diospagarax wali sumapuniw nayaxa qamarawayta jichhüruxa, chiqa ikt'asi qharurux wasa uruniwa sasina. Ukatxa Diospagarasawnax ikintawayta. Tatitur iyawsir jaqinakaxa, awki taykani, ukhamapis jilanakani. Naruxa wal imxatt'awayitu Tatituxa. Ukat jiltawayxtanwa. Jani a veces ch'amasampix puertanti atipt'añxa. Taqi chuymasampiw Tatiturux art'astanxa, jumax Santo Diosätawa, yanapt'asitaya sasina. Jumaxa ist'itpachataw oracionax kunjamastaxa, yattwa ki jumax isch'ukiskistawa saraktwa. Cuando yuqaxax sullkayrix ukhamawa, ukhamaynix ukhamarakiwa, waxt'awsa churamay, wawanakaxax wali sumak jakaspa, k'umarak, jan usuntpati, jall ukhamarak parlxaytxa. Ukham taqi chuymaxampiw parlxaytxa. Ukham Tatituxa waxt'awi churanistuxa. Wawanakasti, jupanakax qullt'asxiwa. Tatit Jesusawa, jupaw yati wali ratuki qullañataki, jankuchax jaypacha qullañatakis, pero jupan amparaparuw kat'xtanxa. Jani jiwasaxa lunthatasiñaxa askïkaspati, ni jaqin t'ant'ap manq'antañasa. Nayas ukham parlataxatxa, jakawixanxa. Tatit Jesusaxa, jakkasaxa, jupaxa irnaqiwa nan jakawixanxa. Nayax pastoratwa, ukatxa walt'at jaqinakaruw nayaxa sista uka arunakxa. Jumanakatixa yant'anakan jikxatsiptaxa, Tatitur art'asipxam. Tatitur mayt'asipxam, yanapt'itaya sasina, oración taypina. Ukatxa unxtasiwa Tatitun qullan ajayupaxa. Ukatxa qullawiñati wakt'ichistu, qullt'istuwa. Ukanakxa uñjtan jiwasaxa. Jumanakaxa Tatitu ist'aptamxaya, janiw jumanakax akatjamatak ukax janiw ukhamäkiti, casualidad saptaw, ¿no? Jiwasaxa Tatitur maytan ukakipuniw, jupax yanapt'istuwa. Nax Tatituru mayt'asta parlxayta, wawanakataki, jutiri urunakataki, ukatxa utjitunan kusisiña, samaraña, jach'a bendición. Jichhax liyt'awaytan, San Juan capítulo 9 liyt'awaytan. Mä chiqa paskasinxa Jesusaxa naciwitpach mä juyku jaqir uñjäna, discipulonakap jiskt'apxiw. Yatichiri, ¿kunatsa aka jaqixa ukham juyku naci, awkipana juchap laykuti, jan ukaxa jupan juchapa ukham naciñapaxa? Jesusasti sarakiwa, janiw jupana juchap laykukiti, awkinakapan juchap laykukis, jan ukasti Diosan luräwinakapa jupa tuqi uñacht'ayañataki ukax, ukhama sarakiwa. Kunapachatix Tatit Jesusax qullt'axiw ukatxa jaqinakax sapxän, ¿khitis qullpach, juykhukaraksa? sasa uñch'ukipxäna. A veces qullt'asipxiw usutxa. Kunapachatix jan walt'aña utjixa, ukatxa sartan hospitalanak thaqtiri qullayasiñatak. Jani a veces jikxattant hospitalanxa, ukatxa urak urxtana, y Diosasti ist'istuwa. Jan ukhamäkaspa ukax kunaspas, janiw khitis iyawskaspat Diosaruxa. ¿Kunjamsa ukax utjisti? saspawa. Parlapxiw yaqhipanaka ukhamraki. Tatituxa unxtasiwa, yatiraktanwa kunjamti Tatitu unxtasukxa. Jan walt'añanaka utji, Tatitu, jiwasan ch'amasampix janiw lurksnati. Diosarukiw art'astan parlxayta. Wawanakaxa, ukhama, taykanakaxa wawanakapat llakisipxi, ayunapxi wawataki, Diosat mayipxi wawanakataki, ukat Diosax ist'iwa, ukatxa qullt'asiwa, juk'at juk'a waliptawayxi. Diosaxa jakkasaxa, jiwas taypinkaskiwa, unxtasirakiwa. Chiqansa, ukatxa arunak liyt'araktanxa, San Mateo, Marcos, Lucas, Juan, Hechos, Corintios, ukhamanax wal liysurïtxa. Ukanakampi, ukat arunak ukham liyt'asax tiempo paskipanxa, Diosaxa nar yanapt'arakituwa, ukxa naxa uñjawaytuwa. Chiqpachansa Tatitu jakaskir Diosawa. Jiwasax arunak liyt'snaxa, nas kunjam naciwatayna, qillqatan ukaxa yatichistuxa. Ukat taqi kunpi yatiqtanxa, Biblian qillqatawa. Diosax jakkaskiwa. Kunapachitixa Tatitur urtan ukaxa. Akhamax kunsa lurañ paytan ukan, wawanakas jan walt'añanki, usutaski. Kunapachatix taykax wawatak uri ukhaxa, Diosar mayi, ayuni, art'asi, uri, uri, ukatxa Tatitun uxt'apxa katuqiwa. Tatitu qullt'asxarakiwa. Diosaxa qullt'xiwa uka wawaruxa. Jumanak taypina qawqhanis qunusiptaxa, waljaniw ukham katuqaptax ist'apxaraktaxa. Jiwasanakaxa. Kuntix liyt'ktan ukaruw iyawsawaytan jiwasaxa. Janiw Diosarux uñkatksnati aka nayrasampi. Ukat maynix saspaw, ¿kawkhankarak uka Diosasti? Sasnawa. Jumanakax liyt'apxama Mateo, ukhamaraki Marcos, Lucas, San Juan, ukanakan jumanakarux uñst'ayapxätam. Kunapachat Tatitu urktan ukaxa, yanapt'istuwa, unxtasirakiw jakawisana, yatiqaraktanwa, jumanak taypinxa. Ukhama wal urapxixa, ¿unxtasiti, ukhamati? Jisa, walt'ataniru ist'aptam Tatitux oracionanakam taypxa. Jumanak jakkasinaka uraqinxa. Nayaxa, cuando yatkasas, a veces jani puedkti, saptawya yaqhipanakaxa, ch'amasampix jani puedksnati. Tatitur iyawsañakiw askixa. Tatitur urapxañäni, art'asipxañäni, 1 hora, 2 hora. Ukham urkasa, urkasaxa. Pero a veces qullt'atjamaki amuytan, ukat jamaki payist'asxaraktan. Tatitu yanapt'istux saraktanwa. Nax wawanakxaruwa ukhamxa jakayawaytxa. Ukatxa, ust'at, usu, ukham saxa, na urt'arapim, sapxi ukat. Qullaspatis, pachisiñamax utjkumana. Kunjamäspasa, ukatxa qullt'atax mä wawaxa, jichhaxa kusisitaw jakasipxi, ukataw jiwasanakaxa, ukham liykas liykasaxa, Tatit, pä waranq qhipanakaw jupax jutatayna aka uraqiru. Ukataw Tatitun Biblia tuqi uñt'tanxa chuymapxa. Ukham jan walt'añanakas utjchixa, urtan, jupamp parltan, nayax jan walt'añanakax utji. Ukham parlkasaxa, taqi iyawsañaxampi jumaru parlxaysma. Juma qullt'asimaya, ch'amacht'asimaya sasina. Ukhamarakipï nax uriritxa. Pero wali kusiskañawa. Musparkañarakiwa Tatitun yanapapaxa. Wawanakax qullt'asipxiwa. Mä milagro katuqapxi. Janiwa ukham urasktan, ukatxa juparu ukpachatixa parlxayktamxa, ukasti qhipatxa uñacht'ayxit jiwasaruxa. Ukataw iyawstanxa, uñjtanwa jupaxa ist'atapa. Qillqatanjamaw uk parltanxa. Nayax kunjamäkti ukhamaw juparux mayta, Tatitux ist'ituwa. Tatitux unxtasiw jakawixanxa, qullt'ituwa. Kunapachati ukhamäk ukhaxa. Janisa jumanakax familia primumpix Diosamp ukhamäktantixa. Jan walt'añanak utjki ukaxa, jumanakax urapxama, Dios pagarapxama, jach'añchapxama, qullt'istawa sasina, jupaxa ukhamat jakawis uñt'istuxa. Jiwasanxa utjistu awki, tayka, jilanaka. Ukham jiwasax Tatitur uñt'xañasawa. Janisa uñjtanxa, jupampix iyawsañampi urapxañäni. Oración tuqi jupax unxtasi. Amuyatat janjamaki atipt'añjamäkanti, pero atipt'tanwa. Janiw maynis, janiw siskaspatixa, ukxa uñst'aytu, janiw qullqsa jiwasaxa gastktanti, ni kuna ch'amstukkaraktanti. Solamente iyawsañakiw importantix Tatitump parlt'asiñatak. Jumanakax iyawsaptat Tatituru, chiqpachapinit jumanakax jan walt'añaniptat, kunjamaptasa. Tatituru art'asipxam, Tatitu jumanakarux ist'apxätam. Ay, nayax Tatitur art'asta, wawaxax qullasiwa sapätawa. Wali askiwa Tatitur iyawsañaxa, ukaxa jiltarakiwa, juk'at juk'ampi uka iyawsañax jilti. Nax jisk'atpachawa iglesiar sarayäta. Nayaxa domingonakaw escuela dominical ukaru sarirïta. Nayaxa jaqina yapupata, kaki, frutunaka, manq'sunirïta. Ukatxa wali juchanït nayaxa sayätwa. Taqini juch luratap laykuxa, janiw Diosampix katuqatäpkiti. Ukham siw. Ukampisa, Diosan jach'a munasiñapanxa, ina ch'usatakwa katuqistu. Ukatsti Jesucristo tuqirakiw qhispiyarakistu. Ukanak nayax liyt'ta, ukhamati sasaw nayaxa iyawsaña katxatawayta. Diosax yatinwa jucha luratax, nayas yatirakiyätwa. Pero Tatituru nax mayiyäta, pero iyawsayätxa, ukatxa nax, kunapachatix familiatak, wawanakatak urtxa, Tatitux ist'istuwa. Janir akan qalltkasaxa, tantacht'atasipkayät ancianonakampi. Ukataw oración lurapta, ukat oración lurxasaxa, ukataw utjän mä samaraña. Arunak liyt'apta, ukat ukhamat, akhamat, jall ukhama. Ukhamaxa, uñstiwa arunakanxa. Ukatxa, promesapaxa mä waxt'äwipaxa, churistu jiwasaruxa. Taqi jumanakawa aka iglesiaru purt'aniptaxa. Jumanakax Tatitur iyawsañ munaptaxa. Jumanakan iyawsatam laykuwa juttaxa akawjaruxa. Juk'amp jak'acht'astan Tatituru, yupaychtan, jach'añchtan, uraraktan, Tatitux ist'apxaraktamwa. Kunapachatixa wawanaka ust'ataki, ukax jupawa qullawxa apayaniraki. Jakawinsti, wali sumawa jiwasaruxa yatichasistu. Utjarakiw ukatxa kusisiña, kunapachati wawax k'umaraxi, qullt'ataxi, ukhaxa. Ukat yaqhipanakaxa jani wawanïsiñ puydkchïna, ukatxa Tatitur mayipxi, ukat wawitanïxapxi, ukatsa Dios pagarapxarakiwa. Ukat jacht'asisa jupanakax Dios pagarapxi. Jani yattanti kunasa pasani ukanaksa, jumanakakiw yatipxaraktaxa. Ay, apaqt'itay uka maldicionanaka, wawanakxar apaqt'arapita, amparamampi luqxatt'arapita, kawkharu sarkan ukaru imxatt'am, wawanakan chuymapans jakim, jupanakan utjpan iyawsañaxa, ukham sasawa Tatiturux parlxaytanxa. Jani ukham, jakañ ukhamakikiti. Jumanak taypinkiw Tatitusaxa. Kunapachatix jan walt'añ utjkixa, t'aqhisiña. Jani ukhamax jiwasaxa llakik llaksiñasäkiti, ukhamarakisa sasax jiwasax sañasäkiti, jan ukasti Tatituruw parlxayañaxa, Tatitu yanapt'itaya sañasawa, ukatxa pasakiptawaxi uka jan walt'añaxa, ukatsti Tatituxa, Dios pagara saraktan jiwasaxa. Sapuruwa jach'añchta, Tatituru Dios pagararaktan ukhama. Amigonaka, familiaranaka, ukhama Tatitumpi wali suma parlt'asiñawa, wali askix alwat sartan, ikintañ horasa, willjtaniw, mä jichhürux imxatt'itaya sasina. Arum tuqirus uka pachparaki. Jiwasaxa ukham sasina maytanxa. Ukatxa sumakiraki ikt'asiwa Dios pagaras, jupar jach'añchas, kunapachat jupar Dios pagartan ukaxa, ukat Tatitux jiwas chikt'ataskiwa. Janit ukax ukhamäkaspaxa, janiw jiwasax yanap jikxatksnati, jiwasax Tatitur iyawstan, ukatxa juparu art'araktan, ukatxa phuqhasiwa. Maykuti, paykuti, ukat ukhampaskipansti, kunapachati ortan ukaxa, Tatitux ist'istuwa. Janiwa uñjaskiti nayrasampixa, pero ajayusaxa yatxiwa, ajayusax mantaniraki, ukatxa. Kunapachatix jan walt'añ utji ukaxa, jan jumanakaxa thaqhapxamti yaqha jan walinakxa. Hospital tuqinaksa jalapxamti. Ukatxa jachtanwa, ukatxa ukhamakiw jachtan, ni kamacht'asiñs puyt, familianaks tantacht'at, orañax wali askiwa. Tatitumpi parlt'asipxañäni. Jumax munistawa Dios Awkixa sasina. Jumarux iyawsapxaraksmawa sasina. Kunapachat jisk'äkän wawanakaxa, jumaxa yattaw kuna jan walt'añanakati utjkän ukanakxa. Chiqansa Tatituruki ukham maytanxa. Kunapachati wawanakax jan walt'añar puri, kunayman usuñanakas utji, ukhasti. Jumaxa irnaqt'amay Tatitu sasina juparux art'astanxa. Juma qullt'arapita, wawanakax usutachixaya sasina. Ukham jumanakax mayisipxam. Tatituru iyawsna ukax janiw walïkaspaxa, kunjamaspas ukaxa. Tatituxa, jupa uñicht'ayasistuwa, nayax jakasktwa, jakasktw jumampista, wawanakam qullawa, sasina, amuyt'aptati, ist'aptati. Jiwas janiw utjkaspat maynis iyawsirixa. Jani yattanti kunaspas sistani familiaru, wawanakasaru. Jutaniti mä jan walt'añaxa, mä ch'amasa, pist'i, mä ninjamat jutani, jan kucha amparapach jiwasaru qullt'istani. Nayaxa ortwa. Tatitux uñjtanwa kunjamsa jiwasarux oración maysatasarux ist'itu ukanakxa. Kuna jan walt'añanaks utjkixa, Tatituru alkatañäni. Tatituru mayt'asipxañäni. Tatitut luratayna janich uks yatirakiñäniwa. Sitix Tatitu jan orkaspaxa janiw ukhamäkaspati, kunsa uñjksnati. Tatitux jiwasampiskiwa. Jiwasax uñjksnawa, taqikuna. Jupax jak'acht'istuwa. Juparu jiwasax jak'acht'astan. Yaqhapanakax janiw iyawsapkiti Tatituruxa. Janiw utjkiti jan walt'añanakaxa. Tatiturukipiniw thaqtsnaxa. Jumanakax janiw uñjktan sapxaraksta. Pero Tatitux jakaskir Diosawa. Jupax jakaskiwa. Ist'apxitaya. Mayt'asipsmawa. Tatitu, jumaru iyawsma. Jall ukham art'asipxam. Ukham orapxäta ukaxa. Kunapachatixa wawaxa qullt'asxi ukaxa. Na Tatitux ist'itu maysitaxaruxa, chiqansa qullasiw wawaxaxa, sistana. Taqikuna saskikïskixaya, sasina. Tatit jak'ankapxäta jumanakaxa. Hospitalaru apta, ukat janiw qullaskiti, Tatit maynikiw qullt'asiwayi, jall ukhamaw jumanakaxa Tatituru ist'apxäta. Ukhamaxaya. Jumanakatix Tatitur jani iyawsapkasmaxa, janiw uñjapkasmati ukanakxa. Jumanakaxa Dios pagarapxätax, Tatituruki Dios pagara sasina. Wawaxax usutänwa, janiw qullt'asiñ puedkänti, nayax ortwa, jumaru art'asinsma, chiq qullataxiwa sasina. Jichhat uksaruxa, jumam chikt'atakiw jakañ muntxa, jumaru iyawstan, taqi chuymaxampi iyawsma. Orapxañäni, jiwasaxa, taqi iyawsañampi. Jumaynaruxa ist'anita, yanapt'ita sasina. Dios pagartanwa, jupax ist'istuwa. Taqi chuymasampiw juparuxa parlxaytanxa. Jumanakaxa ukham yatiqapxam. Kuna jan walt'añas utjaskpana, jumanakax Tatitumpisipktawa. Mä wawax jayarus, yaqha markarus sarpan. Waskiwa, juma imxatt'am, yanapt'am sasina. Jumaxa wawaxamp saram. Yanapt'am, imxatt'am, juma yattaxa, juma uñt'araktaxa, ukham sañasawa. Khitirus nayaxa makataxa, khitirus thaqtaxa, juma sapakïtaw awkixax sasa. Yaqha markankiw wawaxaxa, jumarukiw maysma. Yuqaxaruxa wali sumak Estados Unidon jakpan, yanapt'am, jan kuna jan walt'añanakan purpati, jumaki yanapt'am wawamaru sasina. Kunjamsay, janisay orañ yatipktaxa, jumanakaxa Tatitutak mayisipxam, Tatitu yanapt'apxätam. P'iqalt'asa jumanakax mayisipxäta. Esposax nayraqataw ori, ukharuxa chacharaki ori, jall ukhama. Wawanakataki ukham mayipxi, wawanakax jaya markanki ukhaxa. Chiqpachansa Tatituxa ukham oracionanak ist'i ukatxa, yanapt'iwa. Ukham mayitanakasaruxa ist'istu Tatituxa, wawarux yanapt'iwa. Juman jakäwinakasanxa kunax jan walt'añas utjchi kunjamachi ukx Tatit mayakiw yati. Jumanakax iyawsaptaxay Tatituruxa, janiw yaqhax utjkiti, Tatitukiwa taqi kunasa. Tatituruti ukham art'asiñänixa, jupax ist'istaniwa. Jiwasax ist'añasawa, Tatituru orañasawa. Uy Tatitusti ist'istuwa. Aka wawaxaruxa nayaxa mayituwa ukatxa, nayaxa churtwa ukatxa, janiw jichhax yäqituti, ukhama, jan kuchixa akniriru nayaxa bendicionanak churtxa mayitu ukhamarjama, jichhaxa wali iyawsañäniwa, ukhamarakicha. Ukat wawanakasa, alchhinakasa, Estados Unidonki, jupanaka llakt'atäpchisa. Kunjamastas manq'asistat suma, jall ukhamaw nax jiskt'irit. Tatitut mayisa, Estados Unidonki wawanakasa, yanapt'aniwa, waxt'äwinak churani, wal jach'a bendicionaniw ukaxa. Juman jakäwinakamanxa. Jumanakaxa utaniñ munta, isist'asiñ munta, zapatonaka. Nayaxa alchhixar uñjta, ukat qullqiw munasixa. Jakäwisana ukhamaw qullqi muntanxa. Taqi walt'atanak jiwasaxa muntanxa. Jumanaka kunjamat yaqhip awisa qullqinipksti, jan qullqinipksti. Yaqha awisax ch'amakjamakis uñaqchi. Kunjamat jiwasax jakäwisan jaktanxa. Tatitu obra luri. Qawqhanis jumanakax jan iyawsapkta, janisay qullqiniktax Tatitur iyawsapxam. Jan qullqinikasa Tatitu jiwasaruxa irpnaqasiskistu, yanapt'askistu. Taqi chuymasampi, alwata ortana, a veces esposampi, a veces esposompiraki, ukhama wali iyawsañamp ortanxa. Diosa wawaxarux imxatt'ani sasina. Kunapachati ukhamaktan ukaxa. Jumaxa, juma ortati wali sumapiniw saritu, jall ukhama jiwasar jawsanistuxa. Kunas wali askixa. Jiwasax mä salón de culto lurt'astan, ukatxa domingonakax ukhanaw tantacht'astan. Kunatsa ukham tantachaspachata. Tatituru Dios pagarañataki, jach'anchañataki, Diosax jakaskiwa. Diosax jakaskir, Diosax wani aka utanak lurksnati, tantachasksnasa, utaninasa ayqusksna. Pero akar purt'anisaxa taqi mayniwa p'iqalt'tana, ukat Tatitur makhatt'tan parlxaytan. Dios pagartan Tatitusar. Uka esposos, wawas, cuartelankaschi, jayankchi, ukanak Tatitur katt'ataxiwa. Tatituru oración taypina mayiñani. Chachaxa, cuartel sari, jupasti guardiankaskiwa. Yaqhip soldadonaka jiwapxi. Pero jumanakax kuns lurapxasmaxa. Jumanakax ayunasina, oración taypina, art'asiptanxa. Ukhama orapachataxa, o janir orapchita. Dios pagara sasina ukatxa sapxaraktaxa. Kunapachati vacación jutki ukaxa. Ay, wali kusistat jumataki wal orta mayansma, Diosat mayrapsma, sasina. Juman suman jakasiñamataki, askina juttax wali suma qullataxtawa, sasina. Chiqansa Tatituwa irnaqixa jiwasan k'umaras sarnaqañatakixa. Utjistu mä samaraña, mä kusiña, mä iyawsaña. Sapüru jakkasaxa, janiw jiwasa uñt'kayatanti kunas oracionax sas. Ukat juk'at juk'ata yatiqawaytanxa. Mä 10 minuto ukhama urtana, mä 30 minuto uraraktana, ukham urkas urkasaxa, jiwasanakax uñjtanwa mä samaraña. Tatituw yatichistu ukhamañasatakixa. Utjiw mä samaraña. Jani yattanti, pero kunapachatix uraskaktan, uraskaktan, Tatitur thaqtana, maytana, jiskt'atuktana, jupa nayraqatana, ukax Tatitu ist'istu, ukaxa iyawsañawa. Kunapachatix Tatitur maytan ukaxa, Tatitux ist'istuwa, maysitasaru. Jumanakax jakawinakamanxa, akankastwa, wawanakax akankaski, esposo akankaski, jall ukham sapstinasa. Sitix Tatit Jesusax familia taypinkchixa, chiqpachapuniwa, inas lunthatas jutchispa, inas mä jach'a anu uskuntsna punkur ukat amuyatatax wali sum imistani ukax. Supayaxa ni yatkiti, pero pastor alemanaxa uñt'iwa, khitis dueño, janis dueño, dueñoti jutixa, wich'inkhapas wal khiwirt'asixa, lunthat jutkiw ukhasti, jani ukaxa ni wich'inkhapas unxtkiti, ukatxa, jupax achjasiñ qallti. Ukatxa wal jupax lunthataxa uk uñjasaxa, sustjasiwa. Janiw nayat imañaxa ukakixa, jan ukhaxa uka anuw cuidixa. Yanapt'istuwa, chiqpachansa Tatit mayakiwa. Taqini juch lurataplaykusti, janiw Diosampix katuqatäpkiti. Ukampisa Diosan jach'a munasiñapatxa, inach'usata katuqistu, Jesucristo tuqirakiw qhispiyarakistu. Kunapachatix juch lurtana. Wakt'xistu jiwasaruxa. Juchanakasaxa jiwasan q'umacht'atäxiwa. Jiwasti justo jaqinakäxtanwa. Tatitur iyawsañaxa janiw ukaxa mä aliqa ukhamakïkiti. Jan ukasti pä waranqa qhipa maranakaw Tatituxa aka uraqin sarnaqatayna. Jupax t'aqhisiwaychi, janisay jiwasax uñjkstan, ajay tuqin jupax unxtasi. Juparu art'astan, juparu mayistana, jupa waxt'aw ukat churistuxa. Jiwasanakaxa, ukhamarakiwa jak'ana jak'ana, jiwasax urtana, Tatitur maytana, jupax ist'istuwa, ukatxa waxt'awapx churarakistuwa. Chiqansa jilatanakaxa, aka iglesiar purt'asaxa, jiwas tantacht'astanwa, Tatiturux, Diosarux, Dios pagartan luräwinakap tuqi, Jesús, Tatit Jesusaruxa. Kunapachatix urtan utji mä samaraña, jupax imxat'istuwa. A veces aynacht'atanwa, jiwasax yatiraktanwa, jan walt'añanak uka markan utji, ukanak lup'tan jiwasaxa. Jani jiwasaxa American qamasp ukax qullqsnati, solamente kawkhanktanti ukhataw jichhaxa, art'asiñasaxa, usunakat imxatt'amay kaw taqi chiqansa sasaxa, ist'istuwa, yanapt'arakistuwa. Jiwasatsa, jupamp chikt'ataksna, ukats juk'ampiw Diosaxa, jiwasatsa, Diosax jakaskiwa. Chiqansa, kunas ukatxa, Diosaxa, aka uraqiru, wal munataplaykuxa, mä sapa Yuqapa khithanitana, jan ukasti, khitinakatix jupar iyawsapki ukanakaxa, jan chhaqañataki, jan ukasti, wiñay jakañanïñapataki. Jesusaru khithanitana aka uraqiru. Tatit Jesusawa discipulonakapa juparu iyawsapxäna. Janisay Tatituru Jesusar uñjktan, janisay parlkstanxa, jupax p'iq alt'atan uka Tatituru mayt'astana. Tatit Jesusawa ist'istuwa, jiwasar imistuwa, imistuw sapa maynirusa. Ukanak uñjtan jiwasaxa. Kunapachatixa abuelitoxapxi, wali jilïr jaqinakaxapxi, jumanakax maysiptawa wawanakata, ukham urkas urkasaxa utjiwa mä samaraña. Tatitux jiwasampiskiwa. Nanxa allchhixax wali jayankiwa, yuqaxa jayankiwa, janiw nayaxa jupamp chikt'atäkiristi. Nayax Tatiturukiw mayta, y Tatituw ukhankaskarakixa. Wali sum yatichaskpacha, waxt'awxa bendiciones katuqpachaniti, pero Tatitux jupampiskiwa, ukatx katuqiwa. Wali askiwa Tatitur iyawsañaxa. Tatitur iyawsapta ukat akankasipktaxa. Wali aski lurapktaxa. Jumanakax iyawsasipkakim. Horasa, horasaxa, wawanakata Tatitux yanapt'apxätam, ist'apxarakïtam, uñjapxarakïtawa. Kawkhankitix Diosaxa, ukham sapxiw yaqhipaxa. Janiw nax yatkayäti, Tatiturukiw nayaxa maytxa. Ukat uñjtwa, que yanapt'istu ukanakxa. Wawanakasarus yanapt'iw uksa. Juk'amp juk'amp edadanix kunachin jakawixanxa. Jiwxchixa. Jiwxa ukaxa walikiskiwa, pero may usuntxa, ukatx wal t'aqhisxa, ukaxa janiw walikaspati. Tatituruk chhämant alwa sarta, wala jayaw jupampi parlasta, Dios pagarta, jayp'us ukhamaraki Dios pagarta. Janiw uka jumanakaxa mä obligacionjam uñjapxamti. Y kisktan jupaw uñjistu, alwaxa willktan uka jupax jiwasampiskarak, wawanakasampiski, jupax imxatt'askistu. Ukhamaraki chacharus warmirusa imxatt'aski. Jan wawanaksa usuntañapatak, ukham oración taypinakiw jiwasaxa Tatitur thaqtsnaxa. Tatitun parlt'asis, parlt'asisaxa, juk'at juk'ataw jak'acht'astan. Amén. Jumanakaxa, wawanakamanxa Tatitu waxt'äwip tuqixa, yanapt'istuwa. May kuti, pay kuti, juk'amp juk'amp uñjtan jiwasax Tatitun yanapapx. Yaqhipanakax inas jan iyawsañxa chistuti, pero jiwasax iyawsaskakiñän Tatituru. Tatitun arux imitani. Uka chuymampiwa iyawsañaxsaxa. Janiw jiwasaxa arunakampix Tatiturx makatksnati, jumanaka yatiptati. Inas jumanakax may pachasipsta. Jumanaka taqinixa yat katuqaptaxa yanapxa. Sapürut orasipkta. Aka alwatanxa, walt'atiniw jutapxatataxa, ancianos ukapachparaki ortana. Tatituru maytana, campaña jutaspa, wawanaka sasa, anqax markankaraki, kunjams lurañäni, oracionak luraskañasax. Ukatxa Tatitun wawanakapax juk'amp juk'amp jiltapxi, uka markansa, familiap taypinsa. Janiw jan wali jaqinakakaspati, oración taypinaw jiwasa imxatta, jark'araktan taqi kunatsa. Khitisa jumanaka maynicha arst'asiñ munapta, arst'asipta, janitut maynisa. Diosax jumanakampiskiwa. Jak'acht'asipxam Diosaru. Kunapachatix jan walt'añ utjki, jan jumanakax llakisipxamti. Janiw llakisiñampix kunsa askichksnati. Oracionak lurapxam. Awkinakaru jumanakaxa parlt'apxam akhamakït, ukhamakït sasina, y awkinakamaxa oracionampi yanapapxätam, waynanak tawaqunaka. Tatituru mayta, ukhumanak ukham parlapxta ukaxa. Na familiaru tukt'atana. Ukanak taypinxa. Tatit Jesusati mä familiach jumanxa, jani kunan walt'añst utjkaniti, yanapt'apxätamwa Tatituxa. Diosaw familiasaxa, awkisax jiwasak chikaskiwa. Tatituru nayax mayix jumanakax kusisitapxätawa. Jumanakax iyawsapxam Tatituru. Jumanakax kusisiñkatapxama. Jumanakax pachasiñat utjki amparaytam jiskt'apxita. Jumanakax yatipstaxay. Vueltat vueltataw art'anta, waliksipktati. Jumana Tatituna waxt'äwipax jumanakxankpanaya, wawanakxana, taqi familianakana. Jumanakaxa yupaychapxam Tatitur luräwinakapatxa, jupanakasti mä siervo, Tatitun arunakap parliri tukt'apxam aka uraqinxa. Jiwasanakaxa, janiw inasa wali sum lursta, janis qullqinïkt, pero Tatit mayruki art'astan, Tatitux urun urunaw jiwasarux yanapistu. Tatitu jiwasaruxa ch'amanchistu, waytistu, wawanakasars ukapachparaki. Ukham jutasaw jupax yanapistu. Allchhinakasa, wawanakasa, familiaxa, taqita Diosan amparapankiwa. Taqi castata jiwasaxa parlxaytan jumanakasa, ukham juk'ampi, juk'amp Tatitur mayt'asipxam, mayaw utji. Iglesiatakis orapxarakima. Pastor Ock Soo Park predicaskakispa ukanakatak, nayax wakt'aya punto janir ukhata. Ukatxa, amuyuxaxa, q'ala janq'u ñik'utaxaxa, amuyat janjama qhanak, a veces inas jan suma arsksti, nayaxa Tatitun waxt'äwipampik jakirista. Tatitun munasiñapanaki. Tatitur jumanakax sirvipxam. Jumanakax wali munasiripxta. Ukham tukt'ayxtan, Dios pagara.